La EPS indígena Anas Wayuu celebra 24 años de compromiso con la salud de la población wayuu. Más de dos décadas gestionando salud con identidad, acompañando cada proceso con respeto, cultura y vocación. Gracias por permitirnos caminar junto a ustedes, construyendo salud con enfoque propio. Anas Wayuu, 24 años a tu servicio, porque juntos gestionamos salud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, talatsü ma'i sünain ekettaajaa 24 juya sünain a'yatawaa jümaa jiakanairua otta jümaa juumain wane'ewai jukua jiakana wayuukana, wa'lemüyuukana. Saa'u 20 juya sümaa joo a'yatawaa sünain achajawaa jukuaippa süpüla anainjanain waya. Eesü wamaa waneepia sünain sukuaippa tü kasa a'ijaakat wamüin otta sünain apüshua'ale tü kasa a'itaanakat wapüleerua. Anayaawatsü saa'u eein waya jümaa sünain waraittaa jainküinpünaa tü juumainkat sünain wakumajiraain jukuaippa waneepia süpüla wane akuaippa anasü tü kee'ireekat jaa'in. Anas Wayuu, saa'u 24 juya sünain a'yatawaa jümaa. Süka jamüin, eeshii jiakana wamaa wane'ewai jukua.